Naru ngok viewers gáddem, good afternoon ai. Ema ngom ajin ek kol pala mento, ka ngok kapem sin mento ai. Nok nam aji ko katem bol do aldom na mento ai. Ema ngok janu nam ok nam mem katem ai. Kajo kakala jo. Ina ngok nam ajin kade kaka toke. Aluk ma dop sin. Katem baka mem katem je ajin men nam mem. Kas da kam amnen kaka toke ai. Hi agma. Hi sin agma ai. Kaka toke. Ngom ajin na men nam na. Nok nam mem sin aji ko katem bol aldom ne kai. Ema ngok janu nuk. Ajin ka dur request tem. Ida kunna, hi agma ai. Ok, aram i kakala jo ai. Kakala jo, aram sin ai. Naru e. Kani be kala sin. Aji ko, katem tola dei. Ngunuk men nam mem katem tatuna dei. Kajo kakala jo aram soko dei. Kitchen. Ina. Tro hik. Kitchen e ko ai. Kaka toke. Hi room ai. Hi sin room e. Ok, hi sin room ai. Room e. Arai aum ko, aguma aken ko ai. Ina. Kaka toke. Ajin ka hemba nama tuko, nama. Ok, hi kitchen e ko in, pista lila ko. Kaka toke. Ok, hi pokha neng ko ai. Ami tu. Ok, hi sin pobai. Saman le ko. Ka jang ada hina. Ngok namun kaka toke. Nun hin kaken ma kayam. Komento la dei. Hina. Ngok namun mai. Iya aji ko ganda tu ko. Hina. Ngok namun ma. Kaken do ai. Ajin kate. Nun kat bai ngok nama mai. Nunuk men nama ngo. Taji migla, bida mosto bai. Keja, ko ke pelap sin. Kakala jo ai, nama. Ina hampa na. Ko ke ko da. Ko kami ndam na. Kakala jo ai. Som nama de kai, gue ham na le kun na. Ok, pai ham, ham ko da ai. Ok, hi. Pista li kak kon kaka toke. Ina. Ngok pista di kak dula. Bida mok ko. Na lolo kabla pai. Botol in bana bai pokha ui ka kuna. Mari ngata nun kat bal pe. Yang ngok nam mai. Nang nun nang katan tang na. Nunuk request tam. Tanam naga bang bidong. Odu nadi. Ok jang ngok nam ok. Ok na jarang ko da kakala jo ai. Biwa. Ina. नज़ारा है, view है। Manaruwa. Kat bal pe. Aro kat to bai. Te naruwa. Te ka jadi. Bai.